Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ кадӧ ті видзӧданныд «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрнина. Выпуск заводитам лёк юӧрсянь. Ухтаса аэропортсянь 400 метра ылнаын пуксис «Цессна-177» легкомоторнӧй самолёт да ӧзйис. Куим морт кувсисны. Тайӧс вынсьӧдіс республикаса МЧС. Пӧжарсӧ кусӧдісны. Кыдзи лоис тӧдса, самолёт кыпӧдчӧма вӧрса пӧжар кусӧдан шӧринлӧн тшӧктӧм серти, мед туявны пармаын серпас. А ӧні мукӧд лоӧмтор дорӧ. Колӧ вӧчны школа. Надо бы нам очень эту дорогу отремонтировать. За детей боязно. Луздорса олысьяс виччысьӧны Ношуль — Ваймӧс костын 17 километра туй дзоньталӧм. Ёг турун либӧ колана быдмӧг. И вот сейчас самый волнительный момент. Губкин нима Россияса университетын вӧзйисны вӧчны борщевикысь саридз сӧстӧммӧдан сорбент. Комиын регби. Травмы серьёзные исключены. Регионъяс костса турнирлӧн зарни медальяс мунісны Марий Элӧ. Комиын вӧйисны куим кага. Август 6-ӧд лунӧ Изьва сиктын варччигӧн вӧйис 14 арӧса нывка. Сылысь шойсӧ аддзисны мездысьяс. Мӧд луннас Уса юын нин Парма посёлок дорын ваысь эз петны 14 арӧса нывка да 15 арӧса зон. Челядь купайтчисны позьтӧм инын. Та йылысь юӧртӧ Комиын МЧС-лӧн управление. Водзынджык тшӧтш тайӧ инын ВДВ лунӧ ва нуис олӧм кык мужичӧйлысь. Ӧдлӧн датчик жугалӧм вӧсна лоис неминуча Воркутинская шахтаын. Лунӧн водз 7 час асылын сувтӧдісны йӧзӧс лэдзӧ. Доймалісны 12 морт, кӧкъямысыс больничаынӧсь. Нёль изшом перйысьӧс ыстісны гортас. Следственнӧй комитет да прокуратура лоӧмторсӧ туялӧны. Федеральнӧй шӧрын уджйӧзаліс Коми Авиатранслы 160 миллион шайтысь унджык вӧрса пӧжаръяс кусӧдӧмысь. Воддза воясӧ тайӧ сьӧмсӧ сетлісны дзик пыр. Таво шайтъяссӧ ковмас виччысьны арӧдзыс, а колӧкӧ, нӧшта дырджык. Овмӧс неважӧн на муртса эз банкротитчы. Талун быттьӧ и сувтіс нин кок вылас, но сьӧкыдлунысь некыдзи оз мын. Кыдзи Коми Авиатранс олӧ санкцияяс дырйи, тӧдмаліс Надежда Бушенева. Республикаса вӧр кусӧдчысь шӧринкӧд сёрнитчӧм серти Коми Авиатранс быд лун налы сетӧ кык-куим вертолёт. Водзын овмӧс ачыс вӧйліс уджйӧзӧ. Ӧні аслыс уджйӧзалісны 160 миллион шайтысь унджык. Котырын гӧгӧрвоӧны, сотчысь вӧр кусӧдны колӧ. Та вӧсна вертолётъяс и водзӧ кутасны сетны. К сожалению, пока мы работаем, можно сказать, в долг. Талун ми уджалам уджӧм сьӧм вылӧ, сы вӧсна мый федеральнӧй шайтъяс, медым мынтысьны уджысь, эз на воны. Республикаса правительство талун зільӧ тайӧ мытшӧдсӧ разьны, медым уджйӧзсӧ миянлы бергӧдісны дженьыд кадӧн. Кутам лача, мый сентябрын сьӧмыс лоас нин. Коми правительство республикаса овмӧслы ёна нин отсасис. Колян вося декабрын регионса кудйысь Коми Авиатранслы вичмӧдісны 1 миллиард 800 миллион шайт. Котыр вермис вештыны вотъяс серти чукӧртӧм уджйӧз. И медшӧрыс, заводитіс ас кадӧ мынтыны уджалысьяслы нажӧтка. Но талун эм на мытшӧд: оз тырмыны специалистъяс. Нам не хватает специалистов. Миян техническӧй службаын оз тырмыны специалистъяс, кодъяс дзоньталӧны самолётъяс. Оз тырмы и аэропортын уджалысьыс. Талун ми велӧдам специалистъясӧс, кодъяс татчӧ локтасны уджавны. Странаын буретш авиациялы медъёна мӧрччӧны санкцияяс. Миян Коми Авиатранслы тшӧтш инмис. Международнӧй да лунвывса рейсъяс дугӧдӧм вӧсна пассажирлӧн лыдыс чиніс воын 20% вылӧ. Но медся сьӧкыд лоис дзоньтавны Л-410 чешскӧй самолётъяс. Мы планировали в этом году. Ми кӧсйим таво дзоньтавны нёль самолёт. Талун тайӧс вӧчны оз позь санкцияяс вӧсна. Суйӧрсайса ёртъяс миянкӧд ӧні оз уджавны. Запчастьяс босьтны некытысь. Котырын талун виччысьӧны, кор лоасны миян запчастьяс. Но кор тайӧ лоас, абу на тӧдса. Век жӧ Коми Авиатранс шогӧ оз усь. Сійӧ кӧсйӧ содтыны вертолётлысь парк. Талун лэбалӧ 10 вертушка, а во помын кутас 15. Ӧти выль вертолёт воас нин октябрын. Рейсъяс оз чинтыны, медым пассажиръяслысь лыдсӧ не воштыны. Надежда Бушенева, Евгений Стокоз, Олег Юшков, «Юрган» телеканал. Регионса 3000 олысь вуджисны выль оланінъясӧ торъя программа отсӧгӧн. 2012-ӧд вося январсянь 17-ӧд воӧдз сэтчӧ веськалісны 734 керка, кӧні олісны 7000 морт. Ухта, Княжпогост да Удора районъясын важ оланінъясысь выльӧ йӧзӧс вуджӧдӧм сигӧртӧма. Та йылысь Владимир Уйба висьталіс «Веськыд линия» дырйи. У нас есть лидеры. Три муниципалитета уже завершили расселение. Это Княжпогост, Удора и Ухта. 22-й год, до конца года завершат Печора, Сосногорск, Усинск и Сыктывкар. И на 23-й год уходят Воркута, Ижма, Троицко-Печорск и Усть-Кулом. И до где-то, наверное, середины 24-го года подтянутся Койгородок, Корткерос, Сыктывдин и Усть-Вымь. Владимир Путин тшӧктіс программасӧ нюжӧдны. Йӧзӧс вуджӧдасны сійӧ керкаясысь, мый аварийнӧйӧн шуисны 2017-ӧд вося январь 2-ӧд лунсянь. А Кӧрткерӧс районын переселенецъяслы лоас ас микрорайон. Сэні эштӧдӧны нӧшта ӧти керка стрӧитӧм. Уджтас серти, тайӧ инас лоӧны кирпичысь уна патера керкаяс. Йӧзӧс вуджӧдасны став районысь. Они строятся с благоустройством. Керкаяс стрӧитам, туйяс тшӧтш асфальтӧн вольсалам, машина сувтланінъяс вӧчам, челядьлы ворсанінъяс, мед мамъяслы кокни вӧлі, и зэв бур, мый та могысь оз ков содтӧд сьӧм корсьны. Программалӧн медводз тшупӧдӧ Кӧрткерӧс районын кыпӧдісны уна патераа 46 керка. Овмӧдісны 615 мортӧс. 2024 воӧдз вуджӧдасны нӧшта 32 важ керкаысь олысьясӧс. Регионса веськӧдлысь Владимир Уйба сеталіс наградаяс Росгвардияын уджалысьяслы. Россияса президентлӧн тшӧктӧм серти бура служитӧмысь 20 росгвардеецлы сетісны «Мужество» орден, «За отвагу» медаль да «За заслуги перед Отечеством» медальяс. Уверен, что цели, поставленные Верховным Главнокомандующим Вооруженных Сил России, нашим президентом Владимиром Владимировичем Путиным, будут достигнуты, в том числе и благодаря вашим профессиональным действиям и самоотдаче. Регионса веськӧдлысь аттьӧаліс Росгвардияын уджалысьясӧс зільӧмысь. Выль велӧдчан воӧдз колис куим да джын вежон. Луздор районса ылі сиктъясын олысьяс таысь полыштӧны. Ношуль — Ваймӧс костын 17 километра туй жугалӧма, и школьнӧй автобус сэті мунӧ 40 минут. Эм нин прокуратуралӧн тшӧктӧм, но дзоньтасян техника тані пыр на абу. Висьталас Наталья Муравьёва. Все ездим, как обычно, как всегда, по обочине, потому что посередине уже ездить невозможно. Тайӧ туй вылын правилӧяс серти мунны сьӧкыд. Гӧгӧр гуран, ӧддзӧдчыны он вермы. Трассалӧн 10 километра юкӧныс шогмытӧм. Вот этот у нас первый мост. Тайӧ миян медводдза пос, тані тшӧтш гуранъяс. Мукӧдлаын колӧ содтыны ӧдсӧ, а миян мӧдарӧ чинтыны. Колӧ эськӧ тайӧ туйсӧ дзоньтавны, челядь вӧсна полам. Сиктса 14 ныв-зон школаӧ вермӧны воӧдчыны сӧмын Ношуль — Ваймӧс туйӧд. Часӧн водз петӧны гортсьыс. Школьнӧй автобуслӧн водитель норасьӧ, мый тайӧ гожӧмнас туйыс лёкджык на лоис. Дорога с каждым годом, ну, хуже и хуже. Быд во туйыс лёкмӧ, и некод оз кӧсйы сійӧс дзоньтавны, некод оз кӧсйы кывзыны, мый сійӧ лёк. Татчӧс войтыр норасьӧ сиктса администрацияӧ, а сэні шуӧны, мый туйыс муниципальнӧй. Сідзкӧ, кывкутӧны районса веськӧдлысьяс. Но Луздорса туй фондын сьӧмыс тырмӧ сӧмын дзоньтасьӧм вылӧ. А вӧр новлысьяс вӧсна дӧмасъяс муртсукӧн киссьӧны. Вывоз леса по этой дороге — это основная проблема. Тайӧ туйӧдыс вӧр новлӧм — зэв ыджыд мытшӧд. Киров обласьтысь вӧр заптысьяс оз видзӧдны дзескӧдан правилӧяс вылӧ. Кӧть тулыс да арнас сулалӧны пасъяс, мый серти ветлӧдлыны тані оз позь. Сиктсаяс водзӧ норасьӧны прокуратураӧ да мукӧдлаӧ. А миян телеканаллӧн эфирын Луздор районса администрацияӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Наталья Жук юӧртіс: тайӧ туйсӧ кӧсйӧны дзоньтавны таво гожӧм. Будут отремонтированы 11 участков. Дзоньталам муниципальнӧй туйлысь 11 юкӧн. Сэтчӧ пырӧ тшӧтш и Лихачёвскӧй грездысь школаӧ мунан туй, Ношуль — Лихачёвская маршрут. Сійӧс дӧмлӧм могысь торйӧдӧма сьӧм. Талун районса администрацияын миянлы висьталісны: туйсӧ быть дзоньталасны, но подрядчик уджавны кутас арнас нин, сентябрь помӧдзыс дӧмласны медся лёкинъяссӧ. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Яков Шлегель, «Юрган» телеканал, Луздор район. Ёг турун либӧ колана быдмӧг. Губкин нима Россияса университетын вӧзйисны вӧчны борщевикысь саридз сӧстӧммӧдан сорбент. Теорияӧн сотысь турунысь позьӧ вӧчны ломтас, картон, вӧдитчыны медицинаын. Миян регионын тайӧ быдмӧгкӧд тышкасьӧны омӧля. Та вӧсна вермам уна нуны вӧчасьӧм могысь. Павел Королёвлы кыв. И вот сейчас самый волнительный момент. Начали появляться первые капли. Со тадзи аскур виӧдысьяс зільӧны вӧчны омӧль быдмӧгысь коддзӧдчан юантор. Жаль, но мыйӧн помасис эксперимент, видеолӧн автор эз висьтав. Кутам лача, сыкӧд ставыс лючки-бур. Медым вӧчны азьгумысь курыдтор, збыльысь колӧ лоны повтӧмӧн. Тайӧ быдмӧгыс ёна нин дӧсадитіс республикаса войтырлы. Быд во видзӧны миллионъяс, медым бырӧдны сійӧс. Но азьгум оз весиг мӧвпав сетчыны. А гашкӧ, оз и ков сыкӧд тышкасьны. Сідз, учёнӧйяс вӧзйӧны вӧчны тайӧ омӧль быдмӧгсьыс бумаг едждӧдан химия сорас. Бӧръяыс санкцияяс вӧсна оз тырмы кабала вӧчысьяслы. Дерт, тайӧ торъя нин лӧсялана миян регионлы. Ӧд азьгумсьыд унджыкыс миян нинӧм абу. Но миян учёнӧйяс оз ошкыны тайӧ мӧвпсӧ. Для того, чтобы использовать это растение, Медым тайӧ быдмӧгыс вайис мортлы буртор, колӧ бӧр босьтчыны сійӧс рӧдмӧдны. Мӧд ног оз артмы. Некод оз кут ветлӧдлыны туй бокті да ытшкыны-куртны азьгумсӧ. А пуктыны-паськӧдны тайӧ быдмӧгсӧ ми ог вермӧй сы вӧсна, мый сійӧс пыртісны нин лёктор вайысь быдмӧгъяслӧн лыдӧ. А сэк кості турунвиж заразаыс пыр на паськаліс. Неважӧн Сколковоысь учёнӧйяс паськыда туясисны да вӧчисны шог кывкӧртӧд. 40 во мысти азьгум дзикӧдз разалас Россиялӧн Европаса юкӧнас. Та вӧсна Комиын тайӧ быдмӧгсӧ талялӧны, пагӧдӧны химияӧн да ытшкӧны. Но бӧръяыс омӧля отсалӧ, висьталӧны специалистъяс. Ытшкӧм бӧрас вежон мысти нин азьгум выльысь лэптас юрсӧ. Та вӧсна Сыктывкарын ёна вӧдитчӧны гербицидӧн. Дерт, химияӧн койялӧм бӧрын сійӧ оз дзикӧдз вош. Та вӧсна тайӧ уджсӧ колӧ вӧчны быд во. А со Александр Бачуринский весиг оз мӧвпав тышкасьны азьгумкӧд. Колӧ пӧ сылы медводз потшны туйсӧ, а сэсся вӧтлыны мукӧд быдмӧгъясӧн. Шуам, пуктыны картупель, лук да чеснок. Буретш тайӧ градъяссӧ мужичӧй мырддзис азьгумлысь. Та дырйи эз кисьт химиялысь ньӧти войт. Значит, мы использовали поверхностную обработку. Медводдза воясас мусӧ весиг эг гӧр, техникаӧн эг вӧдитчы, ставсӧ вӧчи зырӧн. Вочасӧн тайӧ омӧль быдмӧгыс дзикӧдз бырис, ӧні весиг некӧн оз тыдав. А со биология институтын зільысьяс вӧзйӧны мӧд ног тышкасьны азьгумкӧд. Тайӧ зэв тӧдчана миян войвыв регионлы. Мартын Сыктывкар бердын учёнӧйяс котыртісны «Мороз» операция. Вот 4 марта вот на этом участке Март 4 лунӧ тайӧ эрдсьыс ми зыртім 80 сантиметр судта лым. Та бӧрын муыс бура кынмис, а азьгумлӧн гаръяс кулісны. И тулыснас тані лёк быдмӧг эз пет. Позьӧ аддзыны сӧмын петшӧр да пырей. Сосновскӧйлӧн азьгум дыр кад лыддьысис культурнӧй быдмӧгӧн, и неважӧн на сійӧс пыртісны лёк быдмӧгъяс лыдӧ. Быд лун учёнӧйяс жуглӧны юрсӧ, кыдзи вермыны тайӧ турунвиж гундырсӧ. Но, буракӧ, йӧзыс ворссьӧны сылы. Павел Королёв, Дарья Вологжанина, «Юрган» телеканал. Роч дружинникъяслы паныд викингъяс. Салехардын муніс историческӧй реконструкциялӧн фестиваль. 10-ӧд нэмся тышӧ пырӧдчылісны и Воркутаысь «Йотунград» клубӧ пырысьяс. Боечьяс вӧлісны, кыдзи и колӧ, кӧрт дӧрӧмаӧсь да шлемаӧсь. Историческӧй фестивальын вынъяс видлісны менам уджъёрт. Дӧзмӧм видзӧдысьяслӧн горзӧм улын викинг уськӧдӧ Европаса кавалеристӧс, а роч дружинник пукалӧ орччӧн. Татшӧмсӧ учебниклӧн листбокысь он аддзы, сӧмын мӧвпыштӧм поле вылысь, кӧні паныдасьлӧны оз вӧрӧгъяс, а историк-реконструкторъяс. Та пӧрйӧ налӧн вӧлі мог казьтыштны тышлысь торъя юкӧнъяс. Салехардӧ та могысь весиг локтісны Воркутаса гӧсьтъяс. Мой костюм является старшим дружинником. Татшӧм паськӧмсӧ новліс лунвыв Русьын дружинник, 10-ӧд нэмын, Святославлӧн кадӧ. Клубын ёнджыкасӧ ме вура, некымын ныв-зон тшӧтш. Оз пыр артмы аслыд дорны, шуам, кӧрт дӧрӧмсӧ дорны ковмис кузнечлы. Кужысь йӧзыд йитлӧны быд кольча, и тадзи 20 сюрсысь. Татшӧм паськӧмыдлӧн сьӧктаыс 10 килограмм. Нӧшта вӧв гӧн да шабді сюялӧм телогрейка. Сійӧ видзӧ ки-кок чегӧмысь. Никита Булыгин амуницияӧн вӧдитчӧ оз сӧмын гажӧдчӧм могысь. Дело в том, что мы любители и больше мы как практики. Ми тайӧс радейтам, ми ёнджыка практикъяс. Ми школаас ветлӧдлам, висьталам, петкӧдлам. Эмоции, острые ощущения. Тайӧ и кыскӧ татчӧ история радейтысьясӧс. Боечьяс пӧвстын эмӧсь и нывбабаяс. Анастасия Майорова ньӧввужйысь лыйсьысь. Колӧ шуны, мый фестивальын вын видлыны вермисны и видзӧдысьяс. Ну, интересно, прикольно. Ну, послушать, много чего рассказывают интересного. И петкӧдлӧны, и висьталӧны, а сэсся нӧшта пызан сайӧ пуксьӧдӧны. Дерт, номсӧдлӧны, ӧд тыш бӧрын колӧ нуръясьыштны, шойччыштны мӧд тышӧдз. Елена Кононова, Дарья Шорсткина, Евгений Шестаков. «Время Ямала» отсӧгӧн, «Юрган» телеканал. А Сыктывкарын ордйысисны чери кыйысьяс. Сэні нуӧдісны «Трёхозёркаса гыч» конкурс. Мӧдлапӧлын понтон пос дорӧ воисны 25 вуграсьысь: юркар, Кӧрткерӧс, Койгорт да Кулӧмдін районъясысь тшӧтш янъяс. Данное мероприятие для чего? Популяризация рыболовного спорта, точнее. Вот. Пытаюсь привлечь молодежь в лице своего сына, чтоб тоже приучался к рыбной ловле. Ну, мы с Кайгородского района приехали, мы в Кайгородке рыбачим. Ну, по разным местам ездим, по выходным с детьми вместе. Дети, кстати, тоже тут. Кыдзи пасйис конкурс котыртысь Александр Гилев, медводз колӧ бӧрйыны бур места. Пос дорын шедіс бурджыка, но ва ёна чиніс и чери вӧлі этша. Вот летний он проходит первый раз. Гожӧмнас со нуӧдам медводдзаысь. Тӧвнас Трёхозёркаын мунӧ. Волӧны унджыкӧн. Ми кӧсъям сӧвмӧдны тайӧ спортсӧ и йӧзӧс ышӧдны. Сыктыв юлӧн мӧдар берегын, Киров нима паркын, уджалісны торъя площадкаяс. Челядьлы нуӧдісны мастер-классъяс, верстьӧяс тӧдмасисны чери кыян эмбурӧн. Конкурсын медводдза места босьтіс Александр Попов, кыйис 514 грамм сьӧкта чериӧс. Мӧд места Егор Хохловлӧн, 294 грамм. Коймӧдӧн лоис Владимир Скрипов 244 грамма чериӧн. «Финно-Угория матч регби» регионъяскостса турнирлӧн зарни медальяс мунісны Марий Элӧ. Сыктывкарлӧн нёльӧд места. Ордйысисны республикаса стадионын. Регби йылысь висьталас Ксения Мишарина. Джентльменъяслӧн наян ворсӧм либӧ лёк лунас спорт. Регбилӧн нимыс уна. Найӧ петкӧдлӧны регбилысь скӧрлунсӧ. Комиын тайӧ сикасыс сӧвмӧ сӧмын 2019-ӧд восянь. Медводдза ордйысьӧмыс муніс студентъяс костын, а талун республика паныдаліс «Финно-Угория матч регби» регионъяскостса первенство. Сійӧ чукӧртліс челядьлысь некымын команда. Произошла коллаборация. Ми шуим нуӧдны регионъяскостса ыджыд турнир. Декабрын Марий Элкӧд сёрнитчим чукӧртны финн-йӧгра регионъяс. Тайӧ мӧвпсӧ кӧсйим збыльмӧдны колян во на. Но пандемия вӧсна эг вермӧй тайӧс вӧчны. Медводдза турын вермасисны Коми, Йошкар-Ола, Чебоксарыысь командаяс да Марий Элысь сборнӧй. Регби — это спорт. Регби — тайӧ спорт, регби — тайӧ олӧм. Меным сійӧ зэв ёна кажитчӧ. Интереснӧй ворсӧм, кажитчӧ тактикаыс. Комиысь командалӧн тренер Андрей Дворников пасйӧ: регби лӧсялӧ буретш том йӧзлы, найӧ ёнмӧдӧны и лысьӧм, и дисциплина. Мы всем детям купили капы. Ми став челядьлы ньӧбим капаяс, щитокъяс, сэки некод оз доймав. Регби кыдзи спорт сикас ёна кыскӧ йӧзӧс. Пыр колӧ котравны, ворсны мукӧд спортсменкӧд. Марий Элысь сборнӧй турнирын лоис медводдзаӧн. Мӧд места шедӧдіс Чебоксарыысь «Молот» команда. Йошкар-Ола нуис бронза. Сыктывкарсаяс сӧмын нёльӧдӧсь. Миян спортсменъяс шуисны бурджыка дасьтысьны да босьтны водзӧс мӧд турын. Сійӧ мунас Марий Эллӧн юркарын. Ксения Мишарина, Евгения Кладкевич, «Юрган» телеканал. И тайӧ здук кежлӧ миян ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь, быть аддзысям.